Pơthâo tơ mê̆ wa, mơnuih Jarai năn biă mong prŏng kơ dăt rija lơkâo hơjan. Yua hơjan năn pơjŭp kon ñu năn sơleh hu kơ brŭ pơđiă, năn ngă kơ phŭn kơyâo bingu pơla pơleo bă bôh pơkă năn siam khơh. Yua năn dơlăm kơ dôm dăt rija pran yua phŭn pă Jarai, dăt rija lơkâo hơjan năn tha dơlăm dôm dăt rija prian ƀôh, dăt rija nê prian ră tă dơlăm blan 4, blan 5 prian thŭn. Thâo čăm anih năn lơkâo kơnư kơ jan angĭn thoi lơgeh pơdai brah hu bro, čong kơ pă plei hu prŭn yawa siam drei tiŭ čum tơbang hơnim phŭn. Pŭm Ayun Hạ năn lavang tơnư, thŭng lu pă lavang čơ̆ klong Tây Nguyên. Mơnuih Jarai pă nê duah kĭ ba tơmư kăn dôm lavang hơmu thŏng kơ bôh kơphê. Mơ̆ng di jalo rai nê, dơlăm băn pơđiă pian thŭn, mê̆ wa pă Ayun Hạ kĭ lai biai thâo kâo, čă ča kơ dôm brŭ ngă kơ dăt rija lơkâo kơ jan angĭn. Nê năn dăt rija prŏng prang yua mơnuih Jarai, hu ta ngă mơ̆ng ngŏ čơ̆ yang Chư Tao Yang. Tui ma sơnơ̆ng ƀai mơliêng, tơpŭng čơ̆ klong nê biă kĭ jơh. Năn lơbĭ blon dôm pô yang păng hu pơnuih lơkâo kơnư. Mơ̆ng di ră nê brei čuê brei kơ tuar ya lơkâo kơ pô yang čuê brei kơ ră akê, hơjan angĭn thoi lơgeh pơdai brah hu bro thăt jao. Dŏ pơh tơlâo tăt pô gru năn hơčăt iêu kơ yang pơtao hơčăt lơkâo kơnư čĕ iêu kơ jan mai. Ta phian dôm kơya yâo kơ tha čoh, tha čeo tơpai. Pô gru tuă năn tha mia kơ rơkăm, tha mia lơkun brei ƀôh hơtai čong yua mơnuih Jarai. Ntai dŏ ƀai mơliêng kơ yang, mơnuih Jarai kăm thŏng găp ñăm tơpai, čĕ dŏ ƀôh an ta kĭ jơh. Dăt rija lơkâo kơ jan, čĕ lơkâo kơnư kơ lơngĭ pô brei kơ jan angĭn thoi lơgeh pơdai brah hu bro, ba mai rai tiŭ drei tin kơ mê̆ wa.